बारह महीना भेंट मुलाकात भैया, तेंगा भैया हजारों बार। ओ लग्गी, मैं नेम्हा सेक्का कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल में आप सभी को स्वागत करता हूँ। निमन ओर्मारिन एन परिछादन। इन्ना एंग्है संगे कछनखरआ गे बरचकी रई राँची ती रेखा उराँव। बहुत उल्ला ती सपड़ारआ लगिया, लगे निम्है ती मुलाकात नन्तअदन रेखा उराँव। तो रेखा उराँव निंगन एन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू परिछादन। ओ लग्गी। ओ लग्गी, एन अक्कुन राँची ती बआलदन, और एही नम्है अक्कुन करम परब गुट्ठी बरआ लगी, तो आहे सब बिसय नू डंडी ओन्टा पाड़ोन बआलदन, काहे कि ओन्टा एंगदा रई, आद बई कि एंगा गे किचरी खेंदा या डौड़ा खेंदा बआ दरा बई, तो करम परब तो बरआ लगी, तो अदी गे लेके एन तो खेंदोन दिम, पर एंगदा चींख़ा लगी, आहे वाला डंडी पाड़ोन ओन्टा। अच्छा, ठीक रई, ठीक रई। उर्मी ती पहले नीन तेंगा कि निंग्है पद्दा एकसन रई और अक्कुन राँची नू निंग्है कस रअना मना लगी? एंग्है पद्दा होन्दगा हके और ग्राम, हाँ, ग्राम होन्दगा हके, जिला लोहरदगा, थाना किसको। और अक्कुन तो राँची नू तो एंग्है आलस जबकि पुलिस वाला गही जब नौकरी नना हेलरदस, तब से एन ख़द्द ख़र्रन पढ़तओन बआ दरा राँची नू रआलदन। और हे राँची नू रआ की पढ़तआ लिखतआलदन बढ़िया ती। तो नाम अक्कुन ओन्टा डंडी पाड़ा लगदन, होरमर गही माझी नू, अयो बाबा सन्नी कोहाँ, छोटे बड़े होरमर गही सामने पाड़ालदन। राजी आर गे राजी करम बरचा है, नेंगदा किचिरी गे में चींख़ी भला है, नेंगदा डौड़ा गे में चींख़ी। राजी आर गे राजी करम बरचा है, नेंगदा किचिरी गे में चींख़ी भला है, नेंगदा डौड़ा गे में चींख़ी। खेंदन बेटी खेंदन किचिरी हूँ खेंदन, खेंदन बेटी डौड़ा हूँ खेंदन रे, खेंदन बेटी डौड़ा हूँ खेंदन। राजी आर गे राजी करम बरचा है, नेंगदा किचिरी गे में चींख़ी भला है, नेंगदा डौड़ा गे में चींख़ी। खेंदन बेटी खेंदन किचिरी हूँ खेंदन, खेंदन बेटी डौड़ा हूँ खेंदन रे, खेंदन बेटी डौड़ा हूँ खेंदन। निंग्है पद्दा हिके होन्दाग, लोहरदगा। हाँ। तो लेकिन अक्कुन कछनखरआ लगदी राँची ती, तो एन मेना बेद्दन कि राँची नू एकासे रअना मना लगी, एन्देर नीम नौकरी नन्दर, और निंग्है आलस नौकरी नन्दर? राँची नू रआलदन कि एंग्है आलस भी जब पुलिस वाला नौकरी मंजा मला, तो एन गारा नी मंजा, तो 2012 ती दिम बरचका रअदन, ख़द्दारिन बढ़िया ती पढ़तओन लिखतओन, ताकि आगे काला दरा इन्द्रिम नना ओंगोन बआ दरा। अच्छा, बअना गे माने इदिर एका निंग्है मल्ला नौकरी? एड़पा नुम रअदिन का? हाँ, एंग्है मल्ला। अच्छा, ठीक रई, एड़पा नू ख़द्द ख़र्रारिन एरना खोजना गे नलख, पढ़तअना गे नलख मना लगी बा। हाँ। तो बहुत बढ़िया। तो आलस भइयोस पुलिस नू रअदस, तो राँची नू रअस का, एकासे? हाँ, राँची नू रअदस अक्कुन तो। फिलहाल तो थोड़ा हन्नी तरा पड़ारकी रहचा, खूँटी तरा। आ खूँटी तरा रहचस 4-5 साल। आ फिर राँची तरा, राँची जिला नू रअदस अक्कुन, अक्कुन हूँ राँची नू, अक्कुन तो राँची नू रअदस। कालदस बरदस डेली। हाँ। तो राँची नू नीम रअदर, राँची झारखंड राजी गही ओन्टा कोहा सहरे हिके, और राजधानी हिके, तो असन गा नाने रकम गही मॉल गुट्ठी रई हन, और पार्क गुट्ठी रई, और शहर गुट्ठी कुद्दा गे। तो नीम एक छुट्टी गुट्ठी उल्ला नू ख़द्द ख़र्रर और पति पत्नी गुट्ठी कुद्दा गुट्ठी मनोरंजन गे उरखदर एकसानुम मॉल रहे। हाँ, होरमी गे कादम, जैसे कि फरवरी महीना नू कुल्लरई राजभवन, अइया होरमा ख़द्द ख़र्रन होआ दरा कादम, अइया एरा गे बहुत दाव दाव पूँप रई, अदिनुम एरा गे बहुत गेच्छा गेच्छा ती आलर बहुत भीड़ भड़ाका मन्नर। और जैसे कि अक्कुन तो सावन महीना भी तो लॉकडाउन मंजा केरा, नहीं तो पहाड़ी मंदिर पूजा नना गे भी कादम। और फिर दशहरा बर, दशहरा नू पूरा शहर, पूरा एकदम ख़द्द लेके कुद्दम। ओ, दशहरा नू। हाँ, तो दशहरा नू गा असन राँची नू, दशहरा नू राँची नू गा खूब असन टेंट गुट्ठी लग्गी, दशहरा पूजा गुट्ठी नन्नर। और बंगाली, काहे कि जो बंगाली प्रभाव रई औंगे ना असन दशहरा पूजा राँची नू बहुत धूमधाम संगे मनी। तो ख़द्दारिन फटेका ती बचाबआ के, फटेका ती, असन फटेका बा अज्जम चोड़ता। जरूर कोशिश नंदन, लेकिन थोड़ा छोटका रअनर, मा मन्नर। अब दिवाली की समय नू तो खेंदा खेंदा बआ दरा बहुते बग्गे खेंदताचर। उसके बाद ओन्टस तो थोड़ा खेक्खा नू जलरका रहचस। तब बअदस कि अब इन्ना ती मा हनी ननोन। ओ, अच्छा, निंग्है डंडी जे अक्कुन पहला डंडी मेंजकन, आद अज्जम सोहान लग्गिया, दव मेंदरा एम्बा लग्गिया। तो निंग्है डंडी पाड़ना एन्ने सुंदर एकासे रई, एक बचपन ती पाड़लदी, एकसन और गुट्ठी स्टेज गुट्ठी नू पाड़की रअदी, थोड़ा बचपन ती एन मतलब अपने अपने एड़पा नू एकले एकले पाड़दन। अगर जब भी मन लग्गी, नलख गुट्ठी मा मनी, तो एन डंडी पाड़ते पाड़ते अपना नलख पूरा मुंजदन लइदन। तो आगे अपने ती पाड़दन, और जब ती राँची ती रआलदन, तो स्टेज गुट्ठी नू अरगदन, जैसे कि जतरा मंजा, प्रोग्राम गुट्ठी मनी, हर दिवाली, हर ख़द्दी करमा नू, तो पूर्व संध्या गुट्ठी, एका समय एका परब बरई, आ समय लेखा डंडी पाड़दन एन, हनी स्टेज नू काला दरा। अच्छा, तो बहुत बढ़िया। अक्कुन करम परब बरआ लगी, तो फिर असन राँची नू गा बहुत धूमधाम संगे मनाबअनर करम पूर्व संध्या। तो असन स्टेज नू इदिना हूँ निंग्है प्रोग्राम गुट्ठी एन्देर बड़ा ओ लग्गा लगी। हाँ, हाँ, बहुत हनी नंदन, पर एन्देर बओन, राँची ता आलर तो थोड़ा कुँड़ुख़ भाषा बलनर, बस खाली जेतना गुमला लोहरदगा बरचका रअनर, अबड़र दिम नन्नर, और इस्तला आलर तो मुंडा कछनखरनर तो एम्है कछनखरनन थोड़ा दूसरे बअनर। अच्छा, कुँड़ुख़र हूँ जे राँची नू रअनर, आर कुँड़ुख़ मल कछनखरनर, हैं? मला, मुड़ारी कछनखरनर, और एम्है कछनखरनर, खेंदरो कछनखरआलनर बअनर। एन्देर बअनर, खेंदरो? हाँ, खेंदरो कछनखरआलनर बअनर। अच्छा। तब गा नीम असन रअदर, असन अन्ने लोकल कुँड़ुख़र हूँ गा रअनर, हेहेल नू रअदर मला? हाँ। हाँ, कुँड़ुख़र गही एड़पन रअदम, इबड़र हूँ तब एन्देर बओन, आर्मी नू रहचस हनी, बड़ा बाबू रहचस, तो ईस हूँ जमीन गुट्ठी खेंदा दरा एड़पा गुट्ठी कमचका रअदस, तो हकदस तो इटकी ता, एहे बेड़ो इटकी। तो असन निमा गे जे एड़पा गुसन नीम रअदर, असन कुँड़ुख़ कछनखरना गुट्ठी की माहौल रई, आलर कछनखरनर निमा आस पड़ोस ता आलर गुट्ठी? कुँड़ुख़र रअनर मला, तो कछनखरदम एम, पर आधा दूसरा हनी रअनर तो अबड़र गने मा हनी नंदम, अबड़र हइयम बलनर तो। अभी तो लॉकडाउन केरका रअनर, दो झन रअनर, एड़पा केरका रअनर, और ओन्टा रई थोड़ा बगल नू, आदी संगे खाली एम कुँड़ुख़ कछनखरदम। अच्छा, तो डंडी गा रागे अजम केरा और बचपन ती पाड़ा लगदीन, तो और हूँ नन्ने रकम की डंडी अख़दी हन, तो नन्ने ओन्टा डंडी और मेनोत, तले कछनखरओत। अच्छा, अब, अब भैया बआ दरा निंग्है गने दिम डंडी पाड़ालदन। बारह महीना भेंट मुलाकात भैया, तेंगा भैया हजारों बातें रे, तेंगा भैया हजारों बातें। ए बारह महीना भेंट मुलाकात भैया, तेंगा भैया हजारों बातें रे, तेंगा भैया हजारों बातें। नेंदेरन तेंगोन बहिन नेंदेरन मला रे, तेंगा ख़ने ख़ांजल ख़ो चुरुखी रे, तेंगा ख़ने ख़ांजल ख़ो ख़ातरी। इन्नेंदेरन तेंगोन काया, नेंदेरन मला रे, तेंगा ख़ने ख़ांजल को चूरखी रे, तेंगा ख़ने ख़ांजल को थातरी। इन्दम रई ईद। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया निंग्है रागे रई, एकदम सिंगर दिम एक दिन बा, एकदम सिंगर रअदिन और निंग्है आवाज धर्मेस बहुत बढ़िया चिचका रअदस तो नीन डंडी गुट्ठी पाड़ा मुदी और नेमक नम्है पुकारिन रिझाबआ लगदिन बा। तो और डंडी गही और इन्दर इन्दर डंडी गुट्ठी अख़दिन? डंडी तो बहुत अख़दन। अब जैसे कि अक्कुन करमा हूँ डंडी अगर जोड़ओन तो सावो गो जोड़ओन चिओन। आ हुरमी समय हुरमी तो अक्कुन जे डंडी पाड़की, भैया की बारे में, एंग्है बारे में पाड़की, तो आद हूँ गा करम रागे दिम रहचा। हाँ। करम रागे दिम। तो अच्छा, दशहरा, दशहरा जैसे कि करम बितरो और दशहरा बरओ मल्ला, तो जतरा तो लग्गी, काहे कि करम उल्ला ती दिम, करम बासी उल्ला ती जतरा लग्गी, तो हाँ, जतरा की डंडी पाड़ो बनिन। जतरा नेरा केरा निया मांडी चिअय का माला रे, मांडी चिअय का माला। अयो गे जतरा नेरा केरा निया मांडी चिअय का माला रे, मांडी चिअय का माला। अयो गे बर बेटी कांडो नून कय कय कुड़ना मंडी रहाड़ी दा। आली रे बसी मंडी मसारी दाली। अयो गे जतरा नेरा केरा निया मांडी चिअय का मा माला रे मांडी चिअय का माला। अयो गे बर बेटी कांडो नून कय कय कुड़ना मंडी रहाड़ी दा। आली रे बसी मंडी मसारी दाली। इदिन तो आयो रई और बेटी रई, तो बेटी तो चइल काली जतरा एरा। अवंगे बई कि आयो एन जतरा एरा केरकन तो मंडी चिओय का मला, तो आयो तो हके तो दयालु हके। अवंगे बई कि बर बेटी कांडो नू ओक्कय, और कुड़ना मंडी रई और रहाड़ी दाली रई, ओनय बा अदरा बई। हाँ, हाँ, मने जतरा ते बेचा केरा, एरा केरा, अना आयो केबो अरकिन ने बआ लगी बा। हाँ। तो अच्छा, जतरा डंडी तिंकिन, तो जतरा गुट्ठी, नाला गुट्ठी, एकाम ला काना गुट्ठी मंजकी रई, का मला? नाला तो मा कादन भैया, एन्देर बओन, खाली एड़पा नू रअदन। एड़पा नू रअदन। तो निम्है जे असन लोहरदगा, निम्है जे पद्दा रई, होंदगा पद्दा लोहरदगा हेद्दे, असन का जतरा लग्गी, बक्सी जतरा। हाँ, हाँ, हुरमी जतरा लग्गी, पर जतरा खोड़हा तो अन्ने मार करादन, पर करम गे तो ससुरार नू बड़ी बेचनर होंदगा नू, बहुत बेचा कादन, बात खोड़हा मार जतरा एरा गे, एन हूँ सन्नी रहचकन ख़ने काला लक्कन, काहे कि एन हूँ अस्ता दिम हिकदन लोहरदगा ता। तो सन्नी रहचकन ख़ने बक्सी जतरा एरा काला लक्कम है। और हाँ, हाँ। आ ईरका फिर अक्कुन असन बक्सी जतरा मुल्ला ईरका। अक्कुन एकासे लग्गी, का मा लग्गी, अदिन अक्कुन कुलोन बा। और ओन्टा तनी कुना छोटे कुना भाई बहिन गही डंडी तेंगालदन, जैसे कि, छोटे बड़ा निंगिड़सिया टुगुर टुगुर नुया कादस रे, टुगुर टुगुर नुया कादस। अयो गे छोटे बड़ा निंगिड़सिया टुगुर टुगुर नुया कादस। अयो गे निंगिड़सी गे कनिया बेदन यो बिजोबिनी को लेखाबे। एदन रे बिजोबिनी को लेखाबे। एदन छोटे बड़ा निंगिड़सियो टुगुर टुगुर नुया कादस रे, टुगुर टुगुर नुया कादस। अयो गे इंगड़िसी गे कनिया बेदन यो झाइली बिनी को लेखाबे। एदन रे बिजो बिनी को लेखाबे। एदन और ओन्टा पाड़ा चालदन। हम्म। आ, सती बरे चेकर नागपुर नूनो पुकार यक्कु कुड़खरा एकेसनका। आलो तरे यक्कु कुड़खरा एकेसनका। आलो आरो ही दसती बरे चेकर नागपुर नूनो पुकार यक्कु कुड़खरा एकेसनका। आलो तरे यक्कु कुड़खरा एकेसनका। आलो ए उत्तर नू हिमालय, दक्षिण नू समुदर, यक्कु कुड़खरा एकेसनका। आलो तरे यक्कु कुड़खरा एकेसनका। आलो ए खद्द खर्रा पर दियर या शंभो टंग नींदियर, यक्कु कुड़खरा एकेसनका। आलो तरे यक्कु कुड़खरा एकेसनका। आलो तइसा निमिरा, तइसा निमियो जो तोर जीना मन बाछाबा। आ, ओ तरे देसना मन बाछाबा। ए उत्तर नू हिमालय, दक्षिण नू समुदर, यक्कु कुड़खरा एकेसनका। आलो तरे यक्कु कुड़खरा एकेसनका। आलो ए खद्द खर्रा पर दियर या शंभो टंग नींदियर, यक्कु कुड़खरा एकेसनका। आलो तरे यक्कु कुड़खरा एकेसनका। आलो तइसा निमिरा, तइसा निमियो जो तोर जीना मन बाछाबा। आ, ओ तरे देसना मन बाछाबा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया लगिया। इतिहास गही, नम्है पुरखर गही इतिहास गही डंडी पाड़की। नम्है पुरखर पहले रहचर सिंधु घाटी, सिंधु घाटी सभ्यता बअनर, मोहनजोदड़ो सभ्यता बअनर। तो असन तो, असन नम्है कुँड़ुख़र पहले रआ लगियर। तले अस्ते कुना भोंगर की बरचर रोहतासगढ़, रोहतासगढ़ नू फिर असन नमन तुड़ुकर, तुड़ुकर अस्ते कुना हरा बाचर कि नमन अस्ते कुना खेदचर, ख़ने नम्है कुँड़ुख़र इज्जो छोटा नागपुर बरचर, झारखंड राजी बरचर, और कुछ संथाल परगना तरा केरर, और अदगो इदगो छिती छान मंजर। तो निंग्है डंडी गही बअना गही मने कि नीम अक्कु गा नागपुर बरचकर, छोटा नागपुर बरचकर, छत्तीसगढ़ बरचकर, असम भोटांग केरकर, तो अक्कु एकसन कालोर। एन्ने भोंगनुम रओर का। तो बहुत बढ़िया डंडी रई। कुँड़ुख़ारिन ओन्टा सीख चिआ लगी कि कुँड़ुख़ार नीम एकसन रअदर असन रआ, अदि जे बग्गे अमा भोंगा, एकसन रअदर असन खेती पाती नना, अपन दुकान दौरी चाहे निरिम बिजनेस नना, कि कूलन पोसआ गे कुछ न लगदत नना। बहुत बढ़िया निंग्है डंडी गही ओन्टा अर्थ रई बा, तो बहुत अच्छा लगिया निंग्है डंडी, ई डंडी। इबड़ा डंडी गुट्ठिन, निंग्है कमचका दिम डंडी हिके का एकस्ते पुना मेंजका डंडी? एंग्है कमचका दिम डंडी हिके, और जैसे कि एन्ने स्टेज गुट्ठिन पाड़दन तो थोड़ा थोड़ा ओन्टा किताब हूँ ख़क्खरकी रहचा, अइय्या पच्चा पच्चा हुरमी डंडी रई। अच्छा। तो अदिन हूँ थोड़ा याद नंदन चिअदन। ओ, अच्छा, अक्कु डंडी मंजा, आखिरी नू ओन्टा डंडी पाड़तओन, तो पहले कत्था कहूँ ओतनाम कि एन मेना बेद्दन कि नीम राँची नू रअदर, तो निम्है एड़पा नू नीम पति पत्नी नू कुँड़ुख़ कछनखरदर? हाँ, कभी कभी कछनखरदम। ओ, कभी कभी बअना कि माने नितकी मल कछनखरदर लगल। हाँ, मतलब कछनखरदम, पर ख़द्दर संगे बग्गे तो हिन्दी में कछनखरदम मला। ओ, तो थोड़ा सा एड़पा नू नम्है भाखा हिके कुँड़ुख़ कत्था, और ओन्टा बहुत कोहा कुँड़ुख़र गही, ओन्टा पुरखर गही चिच्चका कुर्जी पट्टी हिके, इदिन नमा गे मल्ला बेसना, औंगे ना एड़पा नू नमा गे कुँड़ुख़ कछनखरना चाहिए, मुक्का मेत नू हूँ और ख़द्दर ती हूँ। काहे कि मुक्का मेत नाम कछनखरओत होले ख़द्दर मेना मेना आर हूँ सिखरओर। मल कछनखरओत होले नमा ख़द्दर हूँ पोल्लोर सिखरआ। तले आर गे बेड़ा मौका मल ख़क्खरओ। ख़द्दर गा स्कूल नू, कॉलेज नू इंग्लिश और हिंदी सिखरओर दिम, लेकिन कुँड़ुख़ आरिन ने सिखाबओ? तो नमा गेम सिखाबअना रई। तो एन निम्है ती अर्जी नंदन कि ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड ता होरमा आलर गही सामने कि नीम एड़पा नू जरूर कुँड़ुख़ कछनखरके, मुक्का मेत नू और ख़द्दर ती हूँ टोक्के होले निम्है एड़पा नू दव नम्है ख़द्दर कछनखरआ गे सिखरआ ओंगोर। हाँ, एन तो खाली डंडी मेना मेना पूरा प्रयास नंजकन चिचकन। खाली कुँड़ुख़ डंडी मेंजकन मला, तो पूरा प्रयास मंजा केरा, पर पद्दा नू तो मा कछनखरआ लगकन। पर राँची बरआ दरा दिन खाली डंडी मेना मेना पूरा सिखरकन केरकन। ओ, पद्दा नू बल्ला लखुर को उल्टा गंगा बहा लगी। आलर पद्दा नू कछनखरनर। तनिका पद्दा आयो बा, आयो गर मला, खाली सादरी तुरु कछनखरआ लगियर। तो ताम ताम कभी कभी पच्चो पच्चो नू कछनखरआ लगियर, तो अबड़र गने मेना लगकन, भाषण अख़आ लगकन, पर मतलब ततख़ा मा उल्टारआ लगिया। लेकिन जब ती राँची बरचकन तो एकले कभी मंदन कादन एड़पा नू, तो बड़ी डंडी हनी मोबाइल नू पाड़तआदन, अदिन मेना मेना पूरा कैच नंजकन चिचकन। अच्छा, तो बहुत बढ़िया कि राँची बरअर की एड़पा नू जे समय अन्नेम रई, बछरका समय एड़पा नलख गुट्ठी ननर की बछरका समय एन्नेम डंडी पाड़र की डंडी हूँ सिखरकन और कुँड़ुख़ कत्था सिखरकी, तो बहुत अच्छा लगिया। तो नम्है बहुत सारे कुँड़ुख़र एड़पा नू एन्नेम मुक्कर काम नन्नर, नौकरी गुट्ठी मल नन्नर, आर गे अन्नेम समय बछरई, आर गे एन्नेम कुँड़ुख़ कत्था गुट्ठी गुनना चाहिए, डंडी गुट्ठी पाड़ना चाहिए, ख़द्दर सिखाबअना चाहिए। स्कूल शिक्षा गा चिअनम रई, पहें कुँड़ुख़ कत्था हूँ सिखाबअना चाहिए। तो निंग्है ती एन्ने सीख नमा कुँड़ुख़र होअन नेका। तो अक्कु और ओन्टा डंडी मेनतोय पहें। एरा गे रिंगी चिंगी पेलो भैया, आ कोहाँ ले पचरिनो चोर गालागी। एरा गे रिंगी चिंगी पेलो भैया, कोहाँ ले पचरिनो चोर गालागी। थोड़ा अलखना लेखा डंडी रई, अलखा हूँ तुक्की पर एन्देर बओन, थोड़ा नम्है समाज ता आलर मोदरालनर आंगे याद नना गे अन्ने ननालदन। हाँ, ठीक रई, पुरखर गन्ती, ई मनोरंजन नना खतरी गे नमा पुरखर पाड़ा दी गे रई बेड़ा डंडी गुट्ठिन। इन्ने एका लेखा खिली पैती पेलो भैया, कोय छनो गोयठा पेसा लागी। एका लेखा खिली पैती पेलो भैया, आ कोहाँ ले पचरिनो चोर गाला। एका लेखा खिली पैती पेलो भैया, आ कोय छनो गोयठा पेसा लागी। खद्दी डंडी हिके, खाली दु-दु कड़ी रई, नम्है डंडी तो अब एन्देर बओन। हाँ, नम्है आलर ओती नू किर्रर बिर्दर कई बार पाड़नर और रिपीट नन्नर बा। तो बहुत बहुत धन्यवाद निंगा गे, इन्दा बके डंडी गुट्ठी तिंकी। तो अक्कु निंग्है एड़पा नू अक्कु ने रअनर ख़द्दर गुट्ठी, आर ती हूँ कछनखरआ बेद्दन। जय धर्मे मामा। जय धर्मे, जय धर्मे। एन्देर नामे निंग्है? एंग्है नामे अर्चना कुजूर। अच्छा, बहुत बढ़िया नामे रई निंग्है। एवंदा क्लास नू बचदी, पढ़दी? स्कूल कादी मला? स्कूल कादिन मला? स्कूल कादी का मला? हाँ। कादी? कादन। अच्छा, एका स्कूल नू कादी, एन्देर नामे निंग्है स्कूल गही? स्कूल नाम है सेवन स्टार एकेडमी। बहुत बढ़िया। इंग्लिश मीडियम स्कूल नू पढ़दी बाय? हाँ। ओ, तो ओन्टा नीन एंगा ना पोएम मेन्ता तो। पोएम। पोएम? हाँ। डंडी। डंडी मेन्तोय, अच्छा ताके, हाँ, ठीक रई, डंडी मेन्ताय तो। रिंगी चिंगी डलिया गे आयो, रिंगी चिंगी डलिया गे आयो, आयो किना लाइन दे, ए बे वाला बाबा वसा लाइन दे, बे मोरा बहिन करा लहू पास रे, मोरा बहिन करा लहू पास रे, आयो तो किना लाइन दे, बे वाला बाबा, अब सा लाइन दे। बहुत बढ़िया। इन्दा सुंदर पाड़की एकदम, बहुत बढ़िया मइय्याँ। एन्नेम पाड़के, एन्नेम पाड़के और परदोय अन्नु पाड़के, और ई नम्है कुँड़ुख़ डंडी अमके अम्बा ना, पाड़नू रअके। और स्कूल नू अच्छा से नीन पढ़के, दव कोड़े पढ़के, और मेहनत ननके, और ओन्द उल्ला मास्टर मिस्ट्रेस चाहे इन्द्रिम कोहा आल बनआ ओंगोय। ठीक मला? बढ़िया से पढ़के बाल का। हाँ। हाँ। तो और दादा सेक्शन रा, दादा से कत्था कस कमता है। एदे। जोहार मामुस। जोहार, जोहार। निंग्है नामे तेंगा। निंग्है नामे तेंगा। एंग्है नामे आसियन कुजूर हिके। आसियन कुजूर, नीन एका स्कूल नू पढ़दय? एन हूँ सेवन स्टार एकेडमी नू पढ़ते नकुन। अच्छा, तो नीन गा एकदम पेल्लर वैसे लजर आलते। तो सेवन स्टार नू पढ़दय, तो एवंदा क्लास नू बचते? एवंदा क्लास नू पढ़दय? अक्कुन तो एन सेवन क्लास नू रअदन। सेवन क्लास नू, बहुत बढ़िया। तो बाबू, अक्कुन गा निंग्है, मल्ला बग्गे अक्कुन 10वीं 12वीं नू बरनर काल सोचनर, लेकिन फिर भी अगर नीन सोचका रअदय होले, मेना बेद्दन का नीन पढ़ोय लिखोय कि बअनर मला पढ़ोगे लिखोगे नवाब बनोगे, तो नीन पढ़ोय लिखोय कि एन्द्रा बनआ गे सोचआलदय? इन्द्रिम सोचका रअदय कि एन मास्टर बनओन, मिस्ट्रेस बनओन, चाहे इन्द्रिम आर्मी नू कओन, का पुलिस नू कओन, का इन्द्रिम दरोगा बनओन, का इंजीनियर बनओन, का डॉक्टर बनओन, एन्ने गुट्ठी इन्द्रिम सोचका रअदय? इंजीनियर। इंजीनियर बनओय, अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो बहुत दव संगे मेहनत ननके अन्नेम, इंजीनियर बनआ गे मेहनत नन्ना पड़ारओ। तो निंगा गे अक्कुन स्कूल नू बग्गे अमके बेचा गुट्ठी, और बेड़ा बेड़ा नू परब गुट्ठी नू डंडी गुट्ठी पाड़के, नाला गुट्ठी हूँ कालके, कोई बात मला, लेकिन बग्गे समय पढ़ना नू बिताबआके। होले नीन जे इंजीनियर बनओन बआलदय, अदिन नीन ख़क्खा गे ओंगोय, अन्ने कोहा आल बनआ ओंगोय, और निंग्है आयो बाबर खुश मनोर। हाँ। हाँ, एदे बरचा, इस मझला। अच्छा, मझला। जय धर्म मामा। हाँ, ओलग्गी, ओलग्गी। तो नीन एकसन हुरकर सकेम तो गण। उल्ला रहचका। उल्ला रहचका, एड़पा उल्ला। तो निंग्है नामे तेंगा? एंग्है नामे आर्यन कुजूर। आर्यन कुजूर, वाह, वाह, वाह। इन्ता बढ़िया नामे निंग्है आयो बाबर पिंजका नर निंगा गे। ओ, बहुत बढ़िया। तो नीन हूँ अइय्या सेवन स्टार नू कादय स्कूल? सेवन स्टार नू स्कूल कादय बालकन? हाँ, हाँ। अच्छा, एवंदा क्लास नू रअदय? सिक्स नू रअदय, अच्छा, बहुत बढ़िया। तो एन्नेम बढ़िया से पढ़के, सिक्स क्लास नू रअदय और अच्छा अच्छा नंबर ओन्दरके हुरमी उल्ला। और आयो गार गने, आयो गार गही कत्थन मेनके, आयो बाबर गही कत्थन मेनके, पढ़आ गे बओर पढ़के, मंडी ओना गे मेख़ोर मंडी ओना बरके, और बेड़ा सिरी हुरमी नलख ननके, और पढ़ना नू बग्गे ध्यान लगाबके। और होले नीन हूँ इन्द्रिम इंजीनियर चाहे डॉक्टर चाहे इन्द्रिम कोहा अफसर गुट्ठी, मास्टर, मिस्ट्रेस गुट्ठी इन्द्रअम तो बनओय। तो अवंगे ना राँची नू रअदर, दव संगे पढ़के, दवले पढ़के, अच्छा पढ़के। तो निमा गे एंग्है तरती बहुत बग्गे बरकत धर्मेस चिअदस नेका निमा गे। अच्छा, बाबस रअना, होले बाबस ती हूँ कछनखरओन पहेंस, तो निमा जाको ख़द्दर गे और निंगा गे हूँ रेखा उराँव, कुँड़ुख़ बड़ चैनल नू बरचकी, और दव दव डंडी, बेस बेस डंडी और कत्था कमचकी, बहुत बहुत धन्यवाद निंगा गे। ओलगदन, ओलगदन। हाँ। ओलगदन। बहुत बहुत धन्यवाद। निंग्है तुरतु भेंट मना दरा और ई बग्गे कत्था कछनखरकम और जैसे कि पच्चा डंडीन याद ननलदम, ख़द्द ख़र्रा ताकि याद ननल बआ दरा।